Hello, sopite ho, jani langa patna thilsoh chungchang ho ihesoh kei uvin, jani nikho in isopiu Pakai lhacha ho mi thum min eidalhahna chung uva pohnat aum mama jingin, lhasiat aum mama in, it aum mama jingin, chule akisukha ho mi jong phabep set aum uvin, chule thina chan gei gimnei tah a itona ho hi igel a ahile, keinin jong kapona mama jing honin, keini chu ima kahi hon deh pon hijongle, video hin kisim lona chu akhamkhama YouTube channel ho ga kirana, Facebook page ho kirana, content sem kihi jeh a chu keini jong kapohnatna, kalhasiatna hon ahilouleh kalungnatna hon tiho chu neokhat beh phondoh louva ahile kaning kalai hi akihel jingin na, kahithei pon hijeh a chu neokhat pohnatna ho chule ikitilkhouna thei uhen lang, themkhat beh insung miten lungmonna ana mukhah a, lungmonna a, kilhepna a ana pankhah jongle tia chu thei khamkhama chomkhat houlimna hin nei ding kati ahin. Jani nikho a isopi ho mi thum tah jenin eidalhah ho chu akija a patna chun akoi ihiuvin, muntin gamtina um Kuki chate jouse chu, itoh ithamna hihen lang, ipi ibolna hijongle hitia chu ining ilai kihel a, lunghan thangtomna pohnatna a kidim jing ahin, hibanga chu keini jong natong thei talou, idihma kihai a hitia chu, itha bei jing, ilungthim choltohna, itha choltoh hitia chu angol banga chu lunggel ji jong umlou hin. Content creator khat akihi vanga chu, chuho gampin ho hi kamo seisei nom jilou hi, ajeh chu iti sei diham, ipohnat val jeh a chu mihem in na, iti sei diham, iho le iho kah lah jong chu kitomona thei, ahoimo, kioimona thei jong chu mihem hina chu, mihem hin ipohnat ilunghan val tin jongle isei val, isei khel jong hi um thei ji hin, hijeh a chu sotpi chu athipbeh a kium ahin. Jongle kasei ji ma banga chu media a chu thilkhat chu ipost a hung lut jouse idop lutna itahdoh a, hiti aduh adah ibol mana chu akipona chom hideh pon na, ipohnat val jeh a jong chu ahiloule Pathen ngaima le ijat mi, inam mi ngaima, ngaida ahiloule kipalna thei lamkai, kambinna thei kiseidoh diham tia chu kitim hamham jin, mihem hina chu lungnat lungchangnat um mama jingin, keinin jong kapona mama, kapona mama jingin kagel hon a ahile ichan gei ham khat in kalungthim hon atongkhan, jani a patna vai kikondoh man ahitan, ahivanga chu tohle tham jong kibol lou hitia chu kinang kang lha jeng, news ho kive a hitia chu thabeitah hinkho kimanga, jana jong imu louva hitia chu kium kit hin, chule gasei dinga chu keiho langa, jong boina ahung um kitna ahile, mi ijat ham khat keiho langa jong milong ho khutna ahung tang den uvin tuchan geiya hina, athu la jong um theilou, hitia hi kiumna lai hijeh a hi, lunggim lungkhamna chu mihem a dinga hi igel a ahile asang mama jin, hijongle lunggim lungkhamna ho chu Pathen khutna iselha a, ibol thei pen taona a pan ilah ahile chun eijong ilung akilham jin. Kasei dan pa chu taona sehseh a pan ding hitapon na, tua hi eihon jong ipi kabol thei um am ahiloule thil ho chu vettoh sel a, icha ding dan inung ima chu kholtoh sel a vettoh sel a natoh ding hin chia hi media ho a hi, hiche che bol ding, hiche che ikhat ding tia chu aduh adah chu kimo sei thei theilou ahin. Pathen in ilungthim, thim cheh uva thu seiyin tin, pohnat um mama in keinin jong kapona in, sopite ho, a insung mite ho, a u anao, anu apa, aji acha ding ho igel a ahile thoh jou um mong mong pon, adehset na aji acha insung mi dinga igel a ahile lainat pohnat um mama in, amaho jong Pathen in lungmonna, thoh jouna, hitia chu lunggel theina, thoh jouna, pan jouna, lungmonna Pathen a kona aneitei na ding uvin, muntina um sopi u le nao in jong ibol thei pet u taona toh tho in pan lau hitin, chule taona toh tho a pan ilah na ban uva, ma bana jong hi iti pan ilah uva, ikivaisah diu ham ti ho jong hi igel diu, igel khom uva hitia chu media ho dunga kitaimo, kioimo, kiseise ti ho jong hi ipailhah tah diu, kilungkhat tah a pan ilah khom uva, tahsa le lhagao a hi pan ilah khom uva ahile Pathen phattheiboh jong ichan diu ahi ti chu kinepna lentah nei pumin lung ana gel khom u hitin, isei ma bangun eidalha ho, houlhasa ho, mi thum ho jong chu alhagao hinkho jong chu nomtah a hinkho aman diu ahitan, hijongle tahsa leiset a hing nalai asopi u anao ahiloule ajat mi anam mi ho chun avela imu kit talou diu, chule athi dan thu ho, athi dan thu ho, thina ato dan ho chu igel a ahile, pohnat lunghan thang toh um mama in, hijongle ihon ibol thei u jong um intin, Pathen in, ihon ibol, ikipat uva, ibolna ban uva Pathen in abol ding jong um ding ti chu tahsanna lentah nei puma lunggel hitia chu inei soh kei diuvin ikitem uvin, keinin jong kapona mama e ti chu kahin phondoh Hitin, ken jong, chule eidalha cheng u ahin, chule tutua jong isopiu mi tampi, milong ho khutna o den tang den ho jong damsel cha a, imacha boi umlouva, inmun khosung ahung lhun thei theina ding uvin, muntin a um sopi u le nao hin jong, iumna mun cheh uva taona in nageldoh cheh u hitin, mabana jong Pathen in iti lampi a eimapui diu ham ti jong chu, chejong chu kigotna le Pathen dongpum in hinkho mang utin, keinin jong kapohnat lhon mama jing jeh a chu, dania ho lhacha, Pakai lhacha, eidalha ho ngailut vetsahna le amaho lhahna a, vangam nopdan ti la hi, amaho lhahna ti tabanga chu pohnat jal a chu keinin jong hiche hi kahin sah lhon ding ahi o. Sopite ho, vangam nopdan kalungmit in kamui ti chu, isopiu ho, Mollemsa ho lhahna in hin sang e o, lunggil tah in acheng ho jong nangai ute, vangam nopdan. Amahon ahet diu hitan na, amaho dingin. Lungkham lengvai te ho, kipana asao min, avahchoi chim pove Pakai chu. Atonsot, atonsot a, bol na ding ngai lou. Yen thei saka um talou. Mitcho, envai ho jong, jalen na mun. Lungkham lengvai te ho, kipana asao min, avahchoi chim pove Pakai chu. Van khopi a leng te ho, meigimna thoh talou ding. Khopi a leng te hon meigimna thoh talou sana, mihoi nom a chun lungdong in vaina a het tapouve. Pakai chu avahchoi un aja e. Genthei saka um talou. Cho, el kai ho jong, jalen na mun. Lung kham, len vai te ko. Kipa, asa mi, apa chai, sin ko, pakai chai. Hichan chung hi tante sopite ho, ibonchauvin Pathen phatthei eiboh peh u hen lang, mabana eiho a dingin lungmonna, ahilouleh kilungkhatna, thahatna, galjona, to kitomlahna in hung pang jing hen lang, Pathen in phatthei eiboh cheh tauhen. Damsel cheh uvo sopite ho.